Konsey Minis in aprouv restorasyon progresiv pri petrol domestik, enkli benzin e dyezel, komansman avek en logmantasyon apepre 2 roupi par lit, akote lentrodiksyon bann mezir sipor targete. Premyerman, kisisa en Accelerated Recovery Framework? E dezyenmman, eski nou vwar benzin pe al monte par 2 roupi? Enn bann keksoz ki nou'n konstate depi ki nou ti annan the Emergency Economic Group ki'n ganny zwenn, e travay ki Prezidan in fer avek bann diferan, avek Konsey Ekonomik, e bann direksyon ki nou'n gannyen, sete a tou moman fer fason ki sa konteks sa kriz, son lenpak lo nou popilasyon i reste manageable e modere par rapor a ki nou'n vwar dan lezot pei. E parey Minis Finans in anonse, i pou ganny sans pran laparol dan en pti moman, as well as Kaptenn Mondon, pour zot eksplike ki bann mezir ki pe ganny met an plas. So, ou'n demann premye kestyon lo sa Accelerated Recovery Framework. Pandan letan ki'n annan kriz, nou'n pran serten mezir zisteman pour gard bann pri a en nivo ki permet aktivite ekonomik kontinyen marse san ki i annan en logmantasyon ki pou ganny pase lo konsomater par rapor a pri fuel. E sa i pou an relasyon avek PUC, pou an relasyon avek fuel pour servi dyezel ouswa benzin. Apre ki nou'n fer sa, nou'n ariv a sa staz la kot nou bezwen regard prezan kot nou recover from sa bann mezir ki nou'n pran, prenon kont sitiasyon aktyel, e ki mezir nou pran pour nou fer sa recovery phase, pour nou prepar nou for the next one. E ki mannyer nou package sa recovery phase. Si mon donn ou bann pri an relasyon kot zot ete ozordi la, ou pou soke. Akoz ou pou konpran reelman ki zefor gouvernman pe fer pour fer sir ki zisteman sa ki nou koz lo la, pri lavi i reste abordab pour dimoun. Ki swa ou lo Mahé, ki swa ou lo Praslin, ki swa ou lo La Digue. E sa i osi enkorpor aktivite biznes, an se ki konsern bann lotel, an se ki konsern bann diferan antite. E mon pou demann prezan Kaptenn pour li elabor lo la dan en pti moman. So, sa accelerated framework, se sa. Se prezan pour nou rod en fason pour nou refer sitiasyon pour ki then SEYPEC i kapab rekontinyen order, and then kontinyen met lanfaz lo la. Byen, i annan bokou kestyon ki pou ganny raise lo kote SEYPEC pe ganny sa larzan, ki pert, eksetera. Nou kapab fer de keksoz. Enn, fer parey in ganny fer dan lepase, konman i annan en pti problenm, pas tou lo ou. Pas tou lo ou, ou anmas tou burden ou. Ler burden i fini, zafer i bon, mon pa repas lo ou mwan, mon anmas ankor. So, nou ti kapab fer sa nou. Be nou pa'n fer sa. Nou, nou'n anmas burden pour ki PUC demen i kapab pey son bonus son travayer, akoz sa bann boug in travay. Lannwit osi sa bann boug in travay, ou pa kapab pey zot bonus. E sa in ganny anonse. Pour ki ou ler ou al se ou, lalimyer i on, ou kouran pa mont sa kantite. E pour ki ler ou anbark dan ou transpor pour ou dray pour al en landrwa, ou pa pe pey sa kantite larzan pour ou al from sa pwen kot ou pe ale. Pour ki ou takeaway ki ou pe al aste, ou pa vwar li monte en sel kou akoz kou elektrisite pour sa takeaway ki servi elektrisite pa'n monte. So, i tou en mezir ki nou'n met an plas pour nou fer sa. Be in ariv en moman prezan kot SEYPEC pour li regard son recovery, e parey nou ti koz lo ler napa logmantasyon, ler i annan logmantasyon nou pou koze, ler i annan sa ki bon nou pou koze, ler ki nou bezwen donn konsey nou pou koz lo la. E mon ava permet prezan Kaptenn pour donn zot en pe plis detay lo ki mannyer sa bann mezir pe vini an relasyon avek pri fuel ki pou monte. Yes, parey in anonse, nou pou annan en increase lo karbiran, be it dyezel, sa ki nou apel gas oil an Angle, e benzin, nou apel gasoline an Angle. Si nou konmans avek dyezel, nou pri aktyel lo laponp ozordi, lo Mahé, i 23 roupi 19. OK? Sa pri reel sa kargo ki nou pe servi la, i 34 roupi 69. Sa i anmenn en diferans 11 roupi 50 sou. OK? As from midnight tanto, nou pou annan en ogmantasyon 2 roupi lo sa pri, e nou pou vwar pri gas oil lo bann petrol stations e lo bann marine refueling stations, parey Gondwana, Marine Charter, Taylor Smith, e bann pour SEYPEC osi, pri gas oil pou monte pour vin 25 roupi 19. OK? In terms of dyezel lo Praslin, La Digue, ti annan en desizyon by gouvernman, dernyen fwa ki nou ti fer logmantasyon, nou pa ti fer logmantasyon lo Praslin avek La Digue. OK? Sa voyaz nou pou annan en logmantasyon 2 roupi, me selman son pri pou still reste 1 roupi mwens ki Mahé. So, Mahé pri gas oil, dyezel pou mont 25 roupi 19, e lo Praslin ek La Digue i pou reste 24 roupi 19 lo petrol station. Sa i en mezir ki gouvernman ti pran pour ki kou transportasyon e pri lavi li menm lo Inner Islands deza pli o ki Mahé. OK, so pour abes li en pti morso. OK, reste lo dyezel. PUC ozordi nou pe vann li dyezel lo en pri 17 roupi. Son pri reel i 26 roupi 09. I anmenn nou en diferans 9 roupi 09. Nou pe kite sa mezir akoz i en mezir ki'n ganny mete pour kit pri lenerzi, elektrisite ba. OK. Pour SPTC, son pri diesel ki nou pe vann li ozordi i R11.94. Son pri reel i R23.44. Ankor en diferans R11.50 sou. So nou pou fer monte R2 lo pri diesel pour SPTC, i pou ariv R13.94. An term wholesale, wholesale diesel i enkli bann lotel, bann konpannyen konstriksyon, IDC, Land Marine e bann lezot entities gouvernman, such as SFA, SPA, UCPS, en lot konpannyen konstriksyon ankor. Li son pri aktyel la pour diesel i R22.84 sou. Son pri reel i R34.34. Ankor en diferans R11.50. Lo sa pri diesel, nou pou fer monte en lot R2. So li son pri pou sorti 22.84 pour mont R24.84. OK? Sa i diesel. La nou bouz lo mogas, which is benzin, ki laplipar nou transpor i servi benzin. Benzin pour lemoman li, lo laponp Mahé, son pri i R22.68. Son vre pri i R25.70. Nou annan en diferans R3.02 sou. Nou pou fer monte R2 lo sa pri, ki enkli bann petrol station e bann marine refueling station, parey mon'n mansyonnen avan. So nouvo pri mogas lo petrol station and marine refueling station i R24.68. OK? Mogas osi, parey diesel, dernyen fwa nou ti fer logmantasyon, nou pa ti ogmante lo Inner Islands. So, son diferans li i R1.50 between Mahé and Praslin. So Praslin, son pri aktyel la i R21.18, en diferans R4.52 avek pri reel, e nou pou met ankor R2 lo la, e i pou mont R23.18 pour Praslin avek La Digue. OK. Mogas wholesale, kot nou vann ek bann lotel, ek bann lendistri, son pri aktyel i R22.33. Son pri reel i R25.35, sa diferans R3.02 sou, e i pou mont par R2 pour vin R24.33. OK? E an korelasyon avek tousala, bann purchase price ki bann marine refueling station e bann petrol station operators i aste avek SEYPEC pou osi monte par R2. E apre zot, zot met zot margin lo la. Kot i pou montre sa bann pri ki mon'n fini diskite avan. OK? I enportan pour note, nou senk mwan la dan sa kriz. OK? Wi, nou'n fer monte pri de lokazyon, me nou still mwens ki nou dernyen crisis in 2022, ler nou ti annan Likrenn avek Larisi ti pe lager. Nou still pri pli mwens. OK, so nou demann Seselwa, wi, nou'n anonse pour dir sa logmantasyon pou monte minwi tanto. Silvouple, annou pa al fer sa ki nou apel hoarding lo bann petrol stations. OK, nou pou enform bann operater, mon asire koman sa nouvel pou sorti, i annan bokou dimoun ki pou anvi al ranpli zot tank. OK? Sa i totally understandable. Me selman nou pa anvi dimoun vin avek bann gro, gro container, kot zot vin pran en maximum amount of fuel, e ler ou gete sa petrol station i run out of fuel, kot son kanmarad pa pe gannyen, i bezwen esper SEYPEC vin replenish li. So annou azir en pe onnet e responsab, e mazin nou kanmarad nou osi, ler nou vin pran nou fuel. And other than that, nou stock fuel i stab. OK. Malerezman, around lafen Zen, nou ti konmans war en pe mouvman dan sa kriz kot keksoz pe amelyore. Me in the last couple of weeks, nou tou mon krwar nou okouran ki keksoz is get even a bit worse. OK? E pri fuel pe remonte lo market. So nou bezwen prepar nou pour okenn evantyalite. E nou bezwen responsab dan bann aksyon ki nou pran as well. Letan i pe dir ki keksoz i kapab vin pli grav dan bann semenn ki pe vini, petet dir nou ki ou pe mazinen? Nou stok, nou rebuild nou stok, petet i kapab vin pe diminyen? Ki mannyer? Akoz sa fraz ki ou'n dir i ase enportan, e donk mon ti a voudre konpran. Mersi. Mon krwar sa ki i pe dir se an relasyon avek sa kriz, sitiasyon ki pe pase. Parey nou konnen pour dir nou pli gro issue se fer sorti whatever we need through the Strait of Hormuz. Sa i pa konsern zis SEYPEC, i konsern nou whole logistics mechanism i relye otour sa. E nou bann diferan akter, parti prenan pe rod bann fason alternativ. So, as and when nou ariv diferan letap, nou fer serten desizyon baze lo bann done ki nou annan, an preparasyon evantyalite pour lot desizyon. Sa ki nou konstate, se ki ler nou pe regard the shock ki mannyer gouvernman pe absorb li, e nou regard li dan en fason reel, i pa parey ki ganny fer dan lepase. Dan lepase, shock ti preski ganny pase preski 90 poursan lo dimoun. La nou pe vwar pour dir forse 10 poursan, 20 poursan ki pe ganny pase lo sa endividi la deor, whoever, nenport Seselwa ordiner ki annan ou transpor, ki pran ou bis, eksetera. Zis 20 poursan pe ganny pase lo ou, e 80 poursan pe ganny absorbe par gouvernman par rapor a diferans ki ou pe vwar dan bann pri. E ler ou regard Inner Islands, kot still nou pe maintain sa R1, R1.50 between the two prices, i montre ou ki mannyer mezir ki nou pe pran pour nou siport sa. So, se sa ki Kaptenn pe prekonize, pe vwar pour dir, be nou bezwen prezan fer sir pour dir nou prepar nou, e an relasyon avek sa ki nou pe propoze la, i anliny avek nou progranm pour fer sir pour dir, as and when the crisis i vin pli grav, e nou santi pour dir a sa moman nou bezwen met en mezir pour nou prepar nou for the next wave, la nou met an plas en mezir pour prepar nou for the next wave. E ler lot kote prezan, li Minister Finans i rebalans lo en lot kote pour nou fer sir pour dir nou ring-fence sa problenm. Nou pa pe get zis en kote, nou pe get son lot kote. Son lot kote alimanter pour fer sir pour dir STC i annan son bann prodwi neseser, sa i en eleman enportan. Zis pour azoute lo la, zis pour konmsi pour fer kler. Sa diskisyon ki nou pe fer la, i en diskisyon ki'n ongoing, e en travay ki Prezidan ti donn PUC avek SEYPEC pour fer. Se pour regarde ki lenpak i annan, akoz PUC i rely lo SEYPEC pour son supply. E si nou regard byen, parey mon ti eksplike lot fwa, ki si nou ti'n go according to sa ki PUC i sipoze sarze li menm, notwithstanding sa ki SEYPEC pe donn li lo cap son pri, ou ti pou pey plis ankor. E lo sa mezir ki nou'n pran avek SEYPEC, i tie in ek mezir ki PUC pou pran dan lonterm, pour ki li son bann logmantasyon osi i reste within sa ki nou santi pour dir sosyo-ekonomikman nou lamazorite nou dimoun i kapab afford. Prezan la i vin en keksoz responsabilite. Pa ki ou annan plis disposable income prezan ki vedir pour dir ou devret enjoy plis tou le weekend. Mon pe dir sa an tout lonnekte. E pa ki ou annan plis disposable income ki ou bezwen order plis online. Mwan, mon ti dir sa, mon pa pe dir pa order, mwan, mon pe dir ou bezwen konn ou priyorite, akoz ou osi parey pei pe prepar li pour lot levantyalite, ou bezwen prepar ou personnelman pour lot levantyalite. E nou pran plizyer mezir pour fer sa. E Minis Finans i ava elarzi en pti pe lo sa bann mezir fiskal ki nou pe pran, menm an relasyon avek revi milye lannen ki pe anmennen. Msye Mondon, usually pri ler i sanze, stok ki ti la, apre nouvo stok. Eski SEYPEC in ganny nouvo stok? Non, nouvo stok i ganny renew every mwan. OK? Me selman sa stok ki nou annan deza, i last nou apepre 2 mwan edmi. Nou pe ganny nouvo stok an Out la. OK? Sa bann stok ki nou'n akimile dan sa dernyen 5 mwan, i sa bann stok ki nou pe servi la. OK? Me nou servi li par porsyon. Ler nou bezwen, nou transfer li dan nou tank e nou met li lo marse lokal. Sa ki ou pe war sa diferans la. OK? Son kestyon se i annan en bout lenformasyon ki ou'n manke. Ki li'n dir ek ou li? Son true price, sa stok. Par egzanp, si mon pran sa retail pour diesel, ki pe vann avek bann petrol station, avek bann marine, eksetera, Gondwana, ki li'n sorti R23.19 pour vin R25.19, in mont par R2. Son pri ki nou sipoze pe vann li i R34.69 lo sa stok ki la aktyelman la. E gouvernman in absorb sa R11.50 zisteman pour nou pa ganny sa problenm, akoz diesel i form labaz fuel ki lamazorite aktivite i ganny fer lo la. OK? So, par egzanp, construction industry i servi sa. Lotel, pour zenerater, i servi sa. Komersyal i servi sa. Ou konpran? So, tou dimoun i rely lo diesel. So, si ou fer diesel mont R35, nou ti pou kapab pey en bwat takeaway la? Ou konpran mwan? So, nou'n balans sa byen, nou. Pour nou fer sir pour dir ou pa ganny sa problenm. E prezan ki Kaptenn in dir ou? Menm si nou'n fer sa logmantasyon, i pli ba ki sa kriz ki ti gannyen dan Ikrenn, ki sa kriz sa letan, i pa as prononse ki la, akoz la ou annan ou en fermtir total, ou akse avek ou main tributary ki pou anmenn resours kot ou. E ou bezwen rod alternativ pour ou ganny resours prezan. Notwithstanding ki the cost of lubricants pour PUC, pour power generation is important, akoz se power generation ki subsidize prodiksyon delo PUC. E ou still kapab mont se ou, ouver ou tiyo delo e bwar delo. Sel problenm ki pe afekte nou, se lasesres. Ou konpran? So, sa mezir i ring-fence. So, i enportan pour nou pa kree distorsyon dan lenformasyon, akoz sa lenformasyon i bezwen kler. Pri aktyel, Kaptenn Mondon in donn tou. E mon krwar zefor ki Kaptenn in fer pour li manage sitiasyon between pri aktyel avek sa ki nou pe war, i kler ki SEYPEC in fer en zefor pour nou pas benefis avek nou popilasyon. E si en dimoun i vire, i vin demann kestyon lo konbyen pert SEYPEC in fer, be SEYPEC pour ki? Mon annan en kestyon pour zot la. Pour ki SEYPEC? Pour management SEYPEC? Oubyen SEYPEC pour ou, pour mwan, pour li, pour li, pour li, tou dimoun ki la anndan? Be si i pour nou, i pa travay pour nou li? So, fodre nou aret demande bann kestyon ki pa anliny avek ler ou dan en kriz pour ou aranz keksoz pour balans sa ki pli byen pour popilasyon. E se sa ki mon pou repet ankor. Nou pa en gouvernman for the few. Si sa letan zot ti get management SEYPEC, sa ti zot problenm. Nou, nou pe get the many. Nou pe get benefis ki sa pou annan pour tou dimoun. Mersi. Parey mon'n dir taler, I mean, nou'n manage sa kriz dan en fason ki nou'n minimize hardship, nou'n minimize, konman mon kapab dir, lenpak negatif lo popilasyon. Selman, mon rapel osi ki Prezidan ti fer resorti dan son ladres avek Lasanble Nasyonal ki nou bezwen vin ansanm konman en popilasyon, konman en pei, konman en pep. Setadir gouvernman i pran serten sa lourder i anmennen, ki parey in eksplike la. Tou sa bann prodwi, menm avek logmantasyon pri, i reste bokou mwens par rapor a son pri ki ti sipoze. I annan dan de ka menm plis ki 10 roupi par lit. E an menm tan osi, nou demann popilasyon pour osi partaz sa sitiasyon. Toutfwa, parey mon'n dir, mon krwar mon kapab osi fyerman, dan en fason byen dir poudir nou, anba leadership nou Prezidan, nou'n manage sa kriz dan en fason egzanpler. E sa, ler mon al deor, dimoun i demann ou, i dir ou, parey nou konnen, mon'n koz lo fuel la, nou'n koz lo fuel. Nou'n napa okenn, apard en moman o konmansman ki ti annan issue avek delwil kwi manze, akoz sa lager Ikrenn ki ti deza en sitiasyon avan, nou'n manage sa tre byen, nou'n mouv vitman pour rod bann sours alternativ. Nou sorti, parey ou konnen, ti annan bokou difikilte kot bann komodite, bann container perishables ti'n pri dan Strait of Hormuz. Nou'n bouz vitman, nou al bann sours alternativ dan Lenn, Turkey, Lasin, menm Moris, eksetera. E nou'n war ki foreign exchange, nou'n koz la taler, i pa'n ganny afekte ditou. E nou gouvernman, nou'n pran serten mezir pour sirtou sekter tourizm in pli ganny enpakte, en pe sekter komers, retail, wholesale, bann pti biznes, kiosk, nou'n redwir pri pour bann pti operater, fon pansyon, taks, tousala, nou'n permet delay dan peyman, medical supplies. Pandan sa kriz, i kapab dir ou, nou'n profite, nou'n revwar, apresye osi ki difikilte ti annan ler nou ti vin dan gouvernman avek stok medikaman ki ti dan staz kritik. E ozordi, nou konfortab ki nou pa dan okenn danze avek any medikaman, whether sa ki konsidere priyoriter. So, all in all, nou kapab dir poudir nou, e nou pou kontinyen, parey VP in dir, kriz nou pa konnen kan zot pou aret lager. Be selman nou bezwen prepar nou pour evantyalite. OK? E nou pou kontinyen pa pas tou sa lourder lo ledo popilasyon. Nou ava partaze, gouvernman i kontinyen partaze. E parey ou'n dir taler, Davidson, osi mon krwar nou bezwen prepar nou. Si kriz i kontinyen, i enpakte reveni osi. E ler i enpakte reveni, mwan konman Minis Finans, avek gouvernman konman en lekip, nou bezwen revwar bann priyorite, nou revwar serten keksoz. Kekfwa nou revwar ankor serten proze ki nou fer. Par egzanp, Prezidan in fer sir nou'n remind tou nou bann minis, e mwan mon'n anvoy en sirkiler pour tou bann CEOs partou, ki nou bezwen minimiz travel pour le moman. Swa nou al travel sa ki vreman priyorite, ki neseser, ouswa si i annan bann ki'n ganny funded by lorganizasyon enternasyonal. So, nou pe pran bann mezir dan gouvernman. So, all in all, nou kapab aret serten keksoz, be i annan serten keksoz ki nou bezwen fer ansanm, e vwala. Mersi. Minis, eski pou annan lefe, ouswa ki lefe ki pou annan, dizon, lo pri bis, lo marsandiz, sa dimoun ki vini, i pran son pikap, i vin aste son komisyon anvil pour li al vann Takamaka, ou bi, laz sa bann boutikye, e Praslin, La Digue, menm si i pa'n mont 2 roupi, me selman still in monte, Eski pou annan en lefe lo bann pri marsandiz dan tou sa bann landrwa across pei, ouswa i pou separe? Mon a konmanse avan. Premyerman, an se ki konsern desizyon pour pri bis, sa i en desizyon ki Cabinet ki bezwen pran. So, desizyon ti ganny pran pour fer desann, i pou ganny mentenir an relasyon avek kot sitiasyon i ete ozordi. An se ki konsern kou lavi lo bann zil elwanye, lo bann Inner Islands, parey nou tou le de nou konnen, Chantal, i difisil pour Digwa. Lavi i difisil pour Digwa, menm pour Pralinwa, an relasyon avek komodite ler i monte. E nou sey nou mye nou. E i annan bann mezir ki nou'n pran atraver sa, se Minis i ava koz lo la, pour bann cargo operators. Egzakteman. E ki Minis i ava detaye ki mannyer nou pe fer sa vin asoupli sa. Me mon pa ekspekte si en komodite pe vann STC 13 roupi, e son MRP i 13 roupi, i pa kapab pe ganny vann 23 roupi La Digue or Praslin. Si en dimoun pe fer sa e i ganny tyonbo pe fer sa, i pou dan problenm. So, mon a les Minis donn en pe plis detay lo sa mezir. Wi, zis pour pick up lo sa ki Vis Prezidan in dir pour bann ferries, bann operators, Praslin, La Digue. Nou'n osi ogmant sa rebate ki zot gannyen, sorti 25 roupi pour vin 37 roupi. OK? So, sa i deza osi permet. Parey VP in dir, nou pa bliye ki nou'n entrodwir pri kontrol lo bann komodite de baz. E i annan lekip ki'n deza an plas e nou pe servi sa konman enn bann mezir pour asire ki napa labi. E ankor, nou pe kont lo bann operater ekonomik pour share sa burden avek nou. Vwala, si bann dimoun, bann pikap, pri benzin i monte, ou kapab ekspekte ki i a sarz en pti pe an plis, me nou pa ekspekte dan fason, konman dir sa, disproportionate, parey Angle i dir, dan fason bokou plis ki sipoze avek norm. E la nou pa pou ezite, Fair Trading, nou'n koz lo la taler, i annan sa unit pri kontrol ki nou'n etabli, si fodre azir, nou pou azir. Si mon kapab demann avek SEYPEC, ki mannyer zot ganny zot stok fuel? I annan bato ki vini ou zot pran dan stok Total isi? Ki mannyer i pase? Nou annan bato ki vini lo en schedule more or less monthly. OK? Me nou stok, nou kapasite pour stokaz SEYPEC li menm, i kit nou apepre 2 mwan edmi a 3 mwan karbiran dan nou stok li menm. E nou replenish sa tou le en mwan, en fason ki nou sey anpes li ariv lo en sitiasyon kot nou war nou dan problenm. OK? E dan sa 5 mwan ki nou la, nou pa'n zanmen ariv dan en issue kot any fuel in vin kritik. E nou still pe maintain sa going forward. So yes, nou annan bato ki vini tou le mwan, i replenish nou stok ki nou annan. Msye Mondon, sa bann bato i sorti Mwayen Oryan? Zeneralman, nou ti pe ganny nou bann supply from Sitra, Bahrain avek Jebel Ali, sorry, Fujairah, UAE. OK? During the crisis, the region was, tou dimoun ti pe store pour zot, OK, pa ti pe vann. So we had to, of course, the Strait of Hormuz was not open. Nou ti ganny nou de kargezon sorti Lerop. It was actually cheaper to get it from Europe. E la nou'n tourn dan rezyon ankor la, nou pe ganny li Singapore. OK? So nou next shipment now is coming from Singapore. Nou annan opsyon osi pour ganny li from India, from nou supplier. E nou pa war okenn kontrent pour le moman in terms of supply. Minis Finans, enn bann polisi gouvernman ki'n ganny propoze pandan kanpanny, se triple lock. Savedir, an term lenflasyon, pour reaziste an fonksyon. Eski gouvernman pe esey fer son maksimonm pour mentenir pri pli ba posib pour evite pour tous sa triple lock kot ou bezwen reaziste? De fason zeneral, nou gard tou sa ki nou'n dir dan nou manifesto. En fason ou en lot, nou komitman avek popilasyon, sa nou pa pou compromise lo la. Triple lock i apply to sistenm peyman sekirite sosyal. OK? Setadir pran enn ant sa trwa mezir ki nou'n dir, alafen lannen nou regarde lekel ant sa trwa mezir ki nou pou servi, baze lo kriter ki nou'n donnen, pour nou aziste peyman sekirite sosyal. Selman parey nou'n dir osi, si nou war pourdir ler ou apply sa triple lock, i pa donn ou sa mezir lo tandans ki ou bezwen arive pour 2030, parey nou'n dir, pour ariv 10 mil roupi. E la nou kapab fer en azisteman ad hoc par lao sa triple lock pour asire pourdir nou mentenir sa tandans. Akoz nou pa pou compromise lo la. Mon krwar en bon pwen ki ou pe souleve, se eski nou pe fer sir pourdir avan ki nou engage triple lock, nou pe kontrol sa? I mean, it makes sense. Akoz si ou allow escalation, and then pour ou fer mitigation after escalation, then eski ou pou kapab mitigate everything prezan? Everything pou'n sap ou la. Prezan ou pou annan diferan cost centers asosye la. Ou pou annan dimoun ki, par egzanp, ki son income bracket i ti anba, ki ou bezwen anmenn li anler, akoz si ou al pas 35 roupi, I mean, si ou regard percentage wise, ler nou pe gete, sorti 23 roupi pour vin 25 roupi, sa i 2 roupi lo 23 roupi. OK? So, i pa ni menm 20 poursan, i en pe plis ki 20 poursan, right? In terms of sa. OK? So, I mean, ou pe regard konbyen apepre, 10 poursan increase apepre? Around 10 percent increase. OK? Now, ideally, dan bann sirkonstans koumsa, you go for at least 20 percent increase. Akoz ou offset, akoz ou sort of like in the range, preski apros dan milye. Akoz then sa i ed ou fer recovery bokou pli vit. Be lekel ki pey sa recovery? Ou ki pou pey sa recovery. Konpran? And this is what ki nou'n dir, be, OK, nou bezwen fer sir pourdir pa Seselwa ki pe, akoz sa recovery pa zis en recovery pour Seselwa, i en recovery zeneral pour lekonomi, pour li kontinyen. So, basically, nou annan baz ki lekonomi pe run lo la, ki pe fer byen, kot nou'n war pourdir deviz etranzer in ogmante. And then there's the other part pourdir, be, pour nou prepar nou at each point in time, akoz la nou'n ariv lanmwatye lannen la. So, nou bezwen annan mezir ki nou pran pour lanmwatye lannen. And then, last quarter, nou pou annan mezir ki nou pou pran. So, each quarter, nou bezwen annan mezir ki pran par rapor a ki mannyer nou pe depanse, pour ki ler Minis Finans i vini lannen prosenn, bann mezir ki pou ganny anonse, swa dan bann MTES, swa dan bann Manpower Budgeting Exercise, OK, ki pou ganny fer avek bann diferan minister, nou ava war, swa sa ki pe demann scheme of service i kapab gannyen, sa ki pe demann lot i kapab gannyen. Pa ki tou dimoun pou gannyen, me i ava annan en plan lo ki mannyer nou fer li. So, mon krwar ki fot ki nou'n fer dan lepase la, se manage lekonomi in silo. Se manage nou pei in silo, without regard tou bann pwen ki mannyer zot konekte, converge kanmarad. E se sa ki Prezidan pa vle nou fer. Nou bezwen regard li dan en fason holistic. E zis pour mon pa koz bokou, menm si dimoun ti pe ridikil triple lock, mon pou demontre ek ou akoz aktyelman i enportan. Akoz triple lock, nou ti dir, enn dan trwa mezir pou ganny apply pour ogmant sekirite sosyal. Enn se ogmantasyon mwayen dan nivo saler. De, en sif arbitraz 3.5 poursan, oswa lenflasyon. E la kot i relye sa de kestyon ki zot pe koze. Nou pou war pourdir lenflasyon, nou pou nepli 0.2 parey ti ete lannen pase. Akoz tou sa ki pe arive, pri manze in monte, pri karbiran in monte, so nou ekspekte ki lenflasyon pou monte. E most very likely ki sa lannen, se lenflasyon ki pou trigger sa triple lock. E akoz lenflasyon i dir pourdir ou bezwen ogmant sekirite sosyal par tan pour mentenir sa purchasing power ki sa pansyoner i gannyen. E sa i go to labaz ki nou pe fer pour touzour protekte bann ki pli vilnerab, parey bann dimoun vye ki pa pe annan saler. Me selman petet zot demann nou en kantite kestyon. Souvannfwa mon dan press conference, zournalis i demann mwan kestyon. Be keksoz ki mon realize pourdir zot tou, zot pe still viv dan gran mazorite zot lavi parey i ete, e still pe enjoy menm konfor ki pei i kapab provide, menm sekirite, menm stabilite. E petet sa i en laksan ki zot devret mete lo la as well. E ed nou gouvernman pour pas sa mesaz avek bann endividi pour zot konpran, ek nou bann sitwayen, e pour tou dimoun konnen pourdir be, si ou pa bezwen desann dan ou loto anvil Sanmdi pour al fer en letour, pa desann, save ou fuel. Ou konpran? Sa i bann mezir ki ou kapab pran personnelman pour ou save ou cost. Mwan, par egzanp, mon pe ankouraz ou pour envestir dan ou prop lakaz. The more ki ou save, the more ki ou kapab pran ek labank, the faster ou kapab ganny en lakaz. Isn't that a better idea pour ou? Olye ki ou diverti kontan tou. So these are options ki mon pe donn ou, e mon pe donn ou, nou pe travay pour donn ou en meyer prodwi la. So that's the advantage ki nou annan ozordi, e Captain Mondon in montre pourdir SEYPEC i dan bon lanmen. E ki nou konnen ki nou pe fer avek manage SEYPEC e avek manage lekonomi pei. Mersi. Si ou permet mwan, dernyen logmantasyon ki ti fer pour pri karbiran, en pri barik petrol ti dan 110, 115 dolar. Ozordi pri barik petrol i 85, 87, 88. Donk savedir pri barik petrol i bokou pli ba ki ler zot ti fer ogmant pri petrol. OK? Donk mon kestyon se akoz la aktyelman zot deside fer monte pri benzin? I enportan pour note, Sesel napa refineries li, ki donn nou fuel toulezour. OK? Nou pran fuel, nou import fuel dan Sesel. E parey mon'n dir zot, nou annan en stok 2 mwan, 2 mwan edmi. So sa pri ki ou pe war la i reflekte lepase, ler nou ti anmenn sa fuel dan pei e ler nou transfer li pour nou konmans servi. This is when we price it. Nou pa tou le bomaten gete ki pri crude, al kalkile konbyen i pou ete lo laponp. OK? So sa pri is more or less a historical price. OK? Me sa batch kargo i ankor dan nou tank e i ankor pe zere dan lekonomi, so to speak. Mon krwar ankor enn fwa mon pou repete in terms pour nou kapab konpran li byen. Par egzanp benzin. Ou devret pe pey benzin ou la, ou devret pe pey benzin. OK? Pri ki ou devret pe pey benzin ou, lo retail, Mogas Mahe, ou devret pe pey li 25 roupi. Pri ki ou devret pe pey, 25 roupi 70. Pri ki ou devret pe pey gasoil, diesel, OK, lo Mahe i 34 roupi 69. OK? Lo Mahe, Praslin pour benzin i 25 roupi 70 ki ou devret pe peye. Konpran? So sa i pri ki ou devret pe peye. Ou devret pe pey sa pri baze lo ler sa barik ti pe vann sa. Ou konpran? Pa akoz barik in desann ozordi ki SEYPEC in fini ganny sa pri lo sa barik ki'n desann. In ganny sa stok ler i ti pey laba deryer. Prezan ki i pa'n fer li? I pa'n pas sa sok sa stok lo ou, akoz si ti'n pase, ou pa ti pran en sok sa. Ti pou kat sok ansanm. By the time ou ti pou'n fini ek sa sok, ni leve ou pa ti pou anvi leve. Akoz the cost ki ou ti pou'n peye ti pou tro bokou. Prezan ki nou'n fer la, prezan nou dir be OK, going forward nou konnen pour dir dan sa margin ki nou'n etabli, sa i permet nou prezan pour zwe ek sa fluctuation pour ogmante. Dan lepase ki gouvernman in fer? In pas sa net lo ou li. Ou prezan ou pey plis deswit. Be ki plis deswit i vedir? Plis reveni pour SEYPEC. Be sa reveni SEYPEC pour ki zot? Pour nou oubyen pour en lot dimoun? So se pour sa rezon ki la nou dir be OK, nou bezwen servi sa window, sa margin ki nou annan pour repas sa lo ou konman konsonmater. E se pour sa rezon ki ou war pour dir dan plas ki ou pe pey 34 roupi 70 pour diesel, pour wholesale, OK, e ler ou pe get son retail 34.70, ou pe pey li 25 roupi 19. Benzin ou pou pey li 24 roupi 68. OK? Ou still pa anba sa ki ou pou sipoze pe peye. E si nou ti entrodwir sa ki ou sipoze peye prezan, latet fermal lo nou tou. So vwala rezon akoz ki mannyer nou'n fer li dan sa fason, avek lespas ki nou'n donn nou lekor, e menm parey ki nou'n fer ek PUC. Nou ti kapab al direk lo son main increase. Deswit anmas sa larzan, pas tou lo dimoun. Nou'n kit sa lespas pour nou kapab fer sa. E dan plas pas sa rediksyon 16 sou, ki bokou ti pe konplent ler nou ti fer, e la ki'n arive? Sa rediksyon 16 sou la, se li ki pe anpes nou al pey elektrisite 1 roupi 70 an plis. So ou pa manage en gouvernman de zour o lannmen parey Kaptenn Mondon pe dir. Prezidan i bezwen manage son gouvernman, son pei, e rod sa ki pli byen pour son pep, pa de zour o lannmen, me lonterm. E ler i annan desizyon pour pran, nou pran desizyon.